ناو خودای گەورا و مهرەبان. ئەی وەختە و گشت وەختێ تەماشاکەرەیل عەزیز قەنات ئاسمانی ئشراق وەخێر بوو و ئینشاءاللە دائمەن یەکەو بگریمن لە بەرنامەیلێگ، لە چشتەیلێگ تا فایدە وە گشتی بڕەسینیمن، تا بزانیمن ئیمە ملەت کورد لە کورەو هاتیە، چوی بویە لە تاریخ، کیین، کی ناسیگیان، ئیسە هانە کورە، چوی تەوزیع بینە. وەل ئەوەیش باس کورد فەیلی بکەیمن. وەرجە گشت چشتێک، یعنی فرە کەسەیلێگ هەسە، ئویشن ئیمە یەزانیمن کورد لە کام لاو هاتیە. خاسەن ئەوانەگ مەسەلەن نەچینەسە ناو تاریخەو بچنە ناو، یعنی کارەیلێگ کاریان نییە یا ئەنیان نییە، وەظیفەیان نییە. فە باید ئەڕایان ئاشکەرا بکەیمن. ملەت کورد ملەتێگە یە هەزاران ساڵە ها لەێ شوونە و ناویان لە تاریخ هاتگە، یا لە وەرجە 3000 ساڵ لەبان خشت، یا نووسان لەبان خشت وە مسماری یان بسماری ناو کورد هاتیە. خوەیانیش کورد هەم چی عەرەبەگان هەن بین، یعنی مەوجات هاتن. عەرەبان ئیمە زانیمن سامیین، مەوجات هاتن لە یەمەنەو لە جەزیرەو ئەڕا شمال، یعنی هاتنە ئەڕا عراق، پەخشەو بین لە عالەم، چینە سووریا یا چینە مصر، یعنی هەن بین، دە مەوجاتە. فە ئەوسا مەوجات بەشەری هات. فە یەکێ لە مەوجەیلەگ هاتن، مەوجەی بین، ئاری بین. یانە لە کورەو هاتن؟ لە قەفقاسیاو هاتن، لە جنوب، لە منطقەی بەحر قەزوینەو لە بەحر ئیجەو هاتن وەرەو، ئیمە بیشیم، وەرەو جبال، وەرەو جەوەڵێل زاگرۆس. لەو مناطقە نیشتەجی بوین و وە خلال فترەیلێ وە هەزاران ساڵ بنایە کردن، یعنی بوینە ملەتێک، حەضارەت درس کردن، تاریخێگ ئەڕا خوەیان نان. و یەکی لە هەنانیش، باسیل نیکتین هەم شەرح کە، ویشێ کورد معنای چەسە. ویشێ کورد معنای شجاعە، پاڵەوانە، شۆڕشگیرە، یعنی ثەوریە، متەمەردە، یعنی هن نییە، ئنسان خاملی نییە بێ دەسەڵات بوو، ون بوو، یعنی ضەغط بکریەگە بانێ. و ئیشیمە دوینیمن یا چەند سەدەها ساڵە ملەت کورد هەر دائما ها لە شەڕە ضد و دژ داگیرکەرەیل، ئەگەر عثمانی بویە و ئەگەر وەرژە وان بویە و ئەگەر دویا وان بینە. فە یە ڕاسە ئەنە ئیمە ملەت کورد، ملەت شجاعێگیمن و پاڵەوانن و زوڵم قەبول نیەکەن و ئەگەر زانستنە خوەیان چەنێ، خوەمان زانیمن و گشتی ئیوەیش زانین چەنێ تەضحیات دریاگە، چەنێ ئایممان کوشیاگە خلال سەدە ساڵەگە، شۆڕشان ملەت کورد بویە. هەم بینە بەشەو بین، یعنی هەر هاتن لە مناطقێک، بیشیمن ئاری، بینە بە دە بەشەو. بەشێکیان کوردەگان بین، هاتن وەرەو زاگرۆس و یانە، بەشێکیان چگن وەرەو کورە، چگن وەرەو جنوب ئێران، منطقەی ئیسە فارسە، ئەو مناطقە شیرازە، یانە مناطقە، لەو مناطقە بین و دی خو، یعنی وە هەزاران ساڵ، یعنی بنەو بین، پەخشەو بین و گەوراو بین، یا جێش کردن، حکومەت داشتن، شا داشتن، الی آخره. ما وەختی باسن بکەیمن فەیلی خوەمان، حتی کەلیمەی فەیلی خوەمانیش هەم هەنە، یعنی هەم فرە مەردم ئویشن ئیمە یەزان فەیلی معنای چەسە. و شەرحیشی کریاگە لە فرە کتاب، هەر کتابێ وە شکلێ شەرح ئێ کەلیمە کردگە. هەر زانایگ، مؤرخێگ، کەسێگ هاتگە وە شکلێگ ناو فەیلی، یەکیش لێرە هاتێ، یەکیش لە چشتێ هاتێ. فە هەمە محاولە کەیمن ئەو رەئیەلە، ئەو بیر و باوەڕێلە بخەیمنە وەرچەو مەردم، تا بڕەسیمنە چشتێگ، بڕەسیمنە ڕاستیەگە، بزانیمن کامیان لێ قسەیلە ڕاسە و کامیانیش قەبول غەڵەتیە کە، غەڵەتە، قەبول ڕاستی نییە کە لە لێش هەسە ئەسەن معقول نییە. و وەرژەوە ئێشتا ڕادان بیشم، حتی بڕیگ وشن کوردان ئەسڵیان لە جنە. یعنی کورد چی ئەسڵ، یعنی بەشەر چی ئەسڵ لە جنە؟ جنە جنە و بەشەریشە بەشەرە. یعنی بزانن، یعنی تا چە ڕادێک، تا چەندێک، یعنی بیر و باوەڕێلە غەڵەتێک هەسەوە بان ئەی ملەت ئیمە ملەت کورد. فەیلی چەن کان بڕی لە هەنە خەبیرەگان ئەنان ئویشن. بڕیگ ئویشێگ کەلیمەی فەیلی لە فیلەو هاتگە. فیلێگ لە مەعرەکەێگ جەنگ بوی، هن کوی قائدێ کوشت، لە ناوەو هاتیە. ئاخر شەرت نییە مەسەلەن کەلیمەی فیل لە عەرەبی نەفس مەعنای فیل داشتوو لە کوردی. مەعقول نییە. ئیسە ئیمە کەلیمات هەسە لە لای ئیمە کەلیمە جوانە و نە لە ملەتەیل تر کەلیمەیە غەڵەتە یا چشتی ترە یا مەعنای تر دیرێ. فە ئێ ڕەئیە یعنی شیان لە فیلەوە هاتیە، فیل ئیوەت کردنە. ئاخر فیل چو ئیوەت کریە لە وڵاتێک چو جەوەڵێل زاگرۆس یا منطقەی کوردنشین؟ لە ئەسڵ کوردنشینمان ئیمە لە زاگرۆسە. فەیلیش بەشەو بویە لە دل پەل زاگرۆس، لە پێش و لە پاش، پشت کو ها ئەو دیم، پیش کو ها ئەی دیم. یعنی ئەی جەوەڵەیلە بویەسە فاصلێگ لە بان ئەی ملەتە. تقریبا ئەی ملەتە ئەی جەوەڵەیلە بەشیان کرد، بوینە دو قسمە، ئەوانەگ هانە ئەو دیم پشت کووە نانە. فبایمنە بان منطقەی چی پشت کو بیشیمنەوە منطقەی زاگرۆس. یعنی فیل حیوانێگە قرسە، وە چە توێنێ بچوە گشت جەوەڵا، بچوە گشت دار و دیوارا، یعنی زەحمەتە. ئەو حتا ئێوەت کردنیشی زەحمەتە. فئیمە تەبا ئێ قسە یعنی معقول نییە. بڕێ تر ویشن فیل لە چەو هاتیە؟ لە فئەت عەلی. ئیمە سا مەتەن فەیلی لە فئەت عەلیەو هاتیە. خاس ئیمە قەیدی نییە فەیلی، ئیمە خۆ بیشیمن ئیمە خوەمان یعنی گشتێ فەیلی، یعنی ئەگەر نەشیمن گشتێ بەس زیاترێ مە هەنن شیعەن و جعفەریین، قەیدی نییە. بەس کوردەگە کورد ئەو منطقە کورد فەیلی لە مەو منطقە بویە وەرژە عەرەب و وەرژە ئەسلام و وەرژە هەن هەر لەو وڵاتە بوینە، شون داشتنە و کار کردنە و جی داشتنە و وڵات بوینە و یعنی حکومەت داشتنە، گشت چشتی داشتنە. فە ئێ قسەیە هەنیشە فئەت عەلیە تەمام، یعنی فئەت عەلی مە مەتەن دووس عەلیمن، لەکن ئەوە نییە مەتەن بشیمن ئیمە ئەسڵمان لە ناومان نریاگە ڕا خاتر ئیمام عەلی. نا، ئیمە ئێشە ئەم ڕەئیگە یعنی ڕەئیەگە تا حەدێگ نییە. بڕێگ هەن کردن دەراسات بی ناو فەیلی دینەو وەرژە ده هەزار و پەنج سەد و چوار سەد و هەفتا ساڵ هەنی دینەو لە قەی نووسیاگە پەیلی. ئێ پەیلیە مەلیکی بی لە منطقەی حکم کرد و 12 نەوەی یعنی کوڕێ و کوڕەرزایێ حکم ئەو منطقە کردن. و دواخریش وشێ وە مەلیکەگان پیلی ناوی بی. فە فرە ویشن ئێ قسە معقولترە یانە پیلیین. بەس لە دریژایی تاریخ ئێ حرف پێ تەغیر بی بویە فا. ئیسە مەتەن ئیمە زانیمن فارس ئەوسا وتنە پێ پارس، پارس بویە فارس، حتا وە ئنگلیزی Persian Gulf یعنی خلیج الفارسی Persian، یعنی حتا وە ئەنیش حرف پێگەسە. لەکن بنسبە ڕا یە تەغیر بی بویە فەیلی. فەیلیەگە لە ئەو هاتێ، تقریبا یانە 400 و قسوری ساڵ حکم کردن، یعنی هەم مەملەکەی بینە حکوومەت بینە هەن بینە. ڕەئی تریش هەسە قسمی شێ یە لە هەن هاتێ فەهلە، فەهلە یانێ بەرزی، فەهلە یانێ منطقەیەگە یعنی حتا دواخریش شێخ ئەزئەل کەعبی شێخ خەزاعل بی ئەوە ناو منطقەگەێ نا منطقەی فەیلی، حتا وە جەماعەی وت ئیمە عەرەب فەیلیمن. یعنی ئێ تەسمیاتە ئەو ناوەیلە نریاگە تەغیراتە بی لە دریژایی تاریخ و وتن یعنی خوەدان زانین حتا ئیسە ئێ زەمانە ئێ علمە هەسە و ئێ تەقافە هەسە و تا ئەجهزە هەسە، هەم تەغیرات بوو هەم قسە شیونێ یا قسە غەیر کەی. بنسبە ڕا فەیلی ناو فەیلی لێ هاتێ و فەیلیش هەم هەنێ کردنە هەم ناوەگەێ یەکی لە زاناگان ویشێ فەیلی هەم وە مەعنای شجاعە، پاڵەوانە، متەمەردە و تار. یعنی بەڵدەبت فەیلی ناوەگەێ و مەعناگەێ و دەلالەتەگەێ عینەن چوی کەلیمەی کوردە، یعنی هیچ فەرقیان نییە، یعنی نەفس کەلیمە کوردەگە ئەوەیشەسە. یانی حتی بالنسبە را فەیلی هەم بڕێ ئەشکال ئەلوان ویشن و را کورد بە سورە عام را فەیلیش. حتی بڕێ ویشن کورد ئەسل عەرەبە. بڕێ ویشن ئەسل نزام چەسە. فە هەر ئارا، لەکن رەئی علمی ئیمە بەیمنە لە زاناگان و لە علەما بەیمنە و بانی چیمنە ڕێو. ملت کورد ئێمە زانیمی سەگەر حساویان بکەیمن، تقریباً 40 ملیۆن کورد هەسە لە عالم. لە کوردانیش بەش درن، ئیسە ئێمە کورد فەیلی هەسە، کورد سورانی هەسە، کورد هەسە لە تورکیا بادێنانی قسەکەن، کوردێلیک هەسە، یعنی حتی نویساننمانیش تەغییر دیرێک. ئیسە تەماشا کەی مەتەن کورد عێراق و سووریە، کورد عێراق خاصن، عێراق و عەرەبی نویسنن، یا حرف عەرەبیە. لەکن چی دە تورکیا، کوردەگان و لاتینی نویسنن. کتابیان لاتینیە. فە یا چشت یعنی زەحمەتە مەتەن ڕای ئیمە، یعنی مەسە لە عێراق و ئێران عەرەبیە. یعنی حرفان عەرەبیین. لەکن چی دەڕا ئەوان تەماشاکە لاتینیە. چی دەڕا کوردێ لە رووسیا ئەوانە هانە رووسیا و لەو ڕە بەشێکیان کەفتەسە رووسیا وانە نووسنن کتابەیان چی رووسیا سلاڤیە، یعنی. کتابە سلاویە، چو کتابە رووسیە. فە ئێمە خۆ، یعنی تەثیر کەیە بانمان. یعنی سە من چشتی لە وە تورکیا بنووسیە لە بان کورد یا وە من نەزانیم نێ. تەماشاکەرێل عەزیز، ئیسا وەل ئیوە چیمەڕا ناوبەرێک و تا دویاخر تێمنەوە و بەردەوام بوویمن لە باسەگەمان. تەماشاکەرێل عەزیزمان، یەکجارتر هاتیمنەوە ڕادان تا بەردەوامی بێن وە باسەگەمان. ئیمە وتیمن کوردێل فەیلی، ئەو کورد فەیلی، هانە کورە بەشن لە جەوەڵێل زاگرۆسە و جەوەڵێل زاگرۆس خوێ تەقریبەن تەقسیم دو دەولە وەخت خوێ کرد، یعنی دەولە عوسمانی و دەولە فارسی. یا ئەی جەوەڵە بیا حدودیان و دائمەن هەر مەشاکل بی، دائمەن حرب بی بین عوسمانیەل و بین دەولە ئێرانی. فا دائمەن مەشاکل بی و حرب بی و دائمەن یانیشە لە بەدبەختی بین و ئەزیەت بین. فا ئیمە کوردان ئێرە، لە ئەو دیم لە پشتکو مەناتقیان هەم مەناتق و بن گەوراگ دێرن. ئیلامە، کرماشاس، قەسر شیرینە، زەهاوە، شارێل گەورای لێ هەس کوهکلۆە، لێ دیمیش شارێل فرە دیریمن. یا ئێ بەشە کریا خوێ تقریباً جەوەڵەگان بەشێ کردن. لەکن وەرژەیە بەش سیاسی نەوی. بەشەگە بەسە جغرافی بی. یعنی دن نەوی. خوێ ملەتەگە ها نەفس ملەتن. فەیلیەگە ها نەفس ملەت، یعنی ها شعبەگە و ملەتەگە ها خوێن ها خوێنن. ئەگەر ها ئەو دیم ئەگەر هانە ئەی دیم. لەی دیماش تەماشای ئایان بکە کورد فەیلی حدودیان لە داقوقە، لە خوار داقوقە و تاگەر منطقەیم دەینە لە بەسرە. ئەی منطقە ها وە کنار جەوەڵەگانە و ها وە کنار زاگرۆسە و زیاتری کورد فەیلیە. یعنی ئەو ها کورد فەیلی ئەس تەسیسی کردیە. یعنی شار عمارە مثلاً عشیرە دوازدە ئەنی کردن، بنایە کردن. ئێ منەلیە، زرباطیەسە، خانەقینە، ئێ مناطقە گشتی مناطق کورد فەیلیە. خاص ئیمە، کورد فەیلی ئیمە چە ڕەبتمان کە وەل ئەی دیم وەل ئەو دیم؟ یان بیشیمن کورد فەیلیگە ها عێراق و کورد فەیلیگە ها ئێران، چە ڕەبتمان کە؟ فرە چش دیریمن ڕەوابەت ها بێنمان. یەکێ لێ تقریباً شێوەی قسەکردنمان یەکیگە. یعنی یەک لەهجە قسە کەیمن. یعنی سە من مەتەلەن لەهجەم خانەقینە، بچمە ڕا قەسر ئەتیادیە، بچمە ڕا ئیلام ئەتیادیە. فە یعنی قسە لەهجەگەمان یەکیگە. دومەن، عەشایرمان یەکیگە. عەشایرێل هانە هەن، عەشایرێ هانە عێراق، عەشایرە کوردی خۆمان، کورد خۆمان، سەدان ناویان نە عەشایرە سەبعە. یانە خۆیان گشتێ امتدادات دێرن لەو دیمش. یعنی ئەگەر ئەرکەوازی، ئەرکەوازیش هەسە لە ئیلام، ها لە مناطق، هانە کرماشان، ها لە قەسر، هانە ئەورێلە. ئەگەر سورەمەیریە، ئەگەر مەڵکشایە، مەڵکشای دریمن لەو دیم، مەڵکشای دریم لەی دیم. عەشایر زەرگوشە لەورە و لێرە. یعنی ئێ عەشایرەێلمانە گشتی تەقریبەن خو نەفس عەشایرن، یانی نەفس جەماعەن. بەشێ کەفتنەسە ئەو دیم، بەشێ کەفتنەسە ئی دیم. یە دوم هەنە. سێم چشت تەقریبەن هەنە گشتی، یانی ناحیەی دینەو گشت مسەڵمانن و شیعە مەزهەبن. وەلاکن ئیمە عەشایر دیریمن هەم سنین و هەم شیعە. عەشایرەێلیگ دیریمن لە ناو فەیلی سنین و شیعە. یە چوی بیە ئیسە بەڕادان ئیشم. ئیسە دیریمن مەتەلەن زەنگەنە. عەشایر زەنگەنەگە ک هانە ئی خوار کوردستانەو، یان هانە مەناتق ئیلام و هانە مەناتق ئیمە لە خانەقین، یا لە منەلی، یا لە زرباطیە، هانە مەناتقە، یانە چەن، یانە خوەیان زەنگەنە شیعە مەزهەبن. لەکن چیدە ڕا مەتە مەنتەقەی کەرکووک و چەمچەماڵ و ئەو ناوە زەنگەنە سنیەن. تێیدە بان عەشیرەێگ کەڵهڕ. کەڵهڕ تەقریبەن ئەکبەر، یانی گەوراترین عەشیرەێ کوردە. گەوراترین عەشیرەێ کورد خوەی کەڵهڕە. ئەوەگیش کەفتەسە هەم وشیم کەفتەسە خوار کوردستان گشتی شیعەن. ئەوەگیش کەفتەسە مەناتق سلێمانیە و ئەربیل و ئەو ناوە وانە گشتی شافعین. یانی اختلافاتێگ لە هاسە بێنمان. تا نەوشن ئیمە، یان من فەیلی و جنس و فرێگە کەم نییە. عەشارەی تریش دیم، وەرمزیار، وەرمزیار زرباطیە و بەدرە ئەو ناوە شیعەن، وەرمزیار چەمچەماڵ و کەلار و ئەو ناوە سنیەن. یانی یە چەسە ئیمە، یە چیز غەریبی نییە. ئیسە تەماشای عەشایر عەرەب بکە، عەرەبان، جبور موسڵ، جبور و تائی و شەمار، ئەوانە هانە موسڵ و هانە شمال عراق، یانە سنیەن. شەمەرێگ ها لە حەلە وەرەو خوار گشتی شیعەن. لە مەنتەقەی هە لە سوەرە و بچ وەرەو خوار، سوەرە و حەلە و ئەو ناوە. چەنی شەمەر هەسە، جبور هەسە، جبور ئیسە، جبور ئیمام موسا، جبور کاظمیە شیعەن. جبور موسڵ سنیەن. فە یە سەبەبەگەی چەسە؟ یە عەلی الوردی خاسنێ کردگە. ئیشی یانە خوەیان وەختی هاتنە لە جەزیرە و هاتنە، مەتەمیشیم عەرەبەگان بەدوو بوین. یعنی ئەی ئختلافاتە نەزانسن. یعنی نەزانسن سنی و شیعە چەسە. بەدوو هەنە، یعنی ثقافەیان ئاسانە، بەسیطە. حیاتیان هەوەسە، خواردنە و خەفتنە و لێلا چنە ڕا ئەولا و لێلا شەڕ مەرافەیان و ئەیە چیشتە بی. ئەوانەگ لە کورد لە موسڵ و ئەو ناوە نزیکەو بین، سنیەگان دین چەکەن قەلدیان کردن. ئەوان تەقلیدیان کردن، یان ڕەوشت ئەوان وکارە بین، عادات و تەقالید وان وکارە بین. دین وان چەکەن، وان بینە سنی. ئەوانەگ هاتن لێرە لە خوارەو، لە خوار عراقەو، بشیم لە حەلە و سوەرە و ئەو ناوە وەرەو خوار، یانە چە بین، دین جەماعە، مەتەن شیعە چەکێ، مناسبات دینی، محرم دیریمن، زیارات دیریمن، ئێ چیشتە دیریمن، لەیان هوکارە بین. فە ئیمەش، ئێ عەشایرمانە وەختی هاتن، لە هاتنە ڕا ئێ مەناتق بەخشەو بین، ئەوەگش کەفتەو ئەورە، مەتەن بشیم کەڵهڕێ کەفتە سلێمانیە، مە یان سە فرە ناسم، یانی حتا قەومیش وەلیان دیریمن هانە سلێمانیە، خوانشینی مە کەڵهڕیمن، بەس خوان شافعین. فە یانە کەفتنە بان ئەو مەذهبە، نەهە کەڵهڕ، کەڵهڕە وت هنیش، یانی زەنگەنەسە، هن وەرمزیارە، فە عەشایرە، یعنی گشتی بەس چەسە هەر ڕابطە ها بینیان، خوەی لە ئەسڵەو گشتی کوردن. کوردەگەیش هەم چوی ملەتەیل تر بەخش دیرێک، هەن دیرێک، یعنی هەم مەذاهبێ جیاسە، هەم دینی جیاس، هەم لەهجەگە جیاس. لەکن ئیمە کوردەگان، کورد خۆمان بشیم، کورد فەیلی، مناطقمان ئیمە لە خوار داقوق تا دەینە، لەهجەمان یەکیگە. ئیسە بچوە خانەقین، وەلەو ئیسە کەمێ ئەن بویە، یعنی تەغیرات، یعنی کەفتەسە تی سورانی. و عەرەب خو بەغدا خو، وە داخەوە بەغدا، یعنی فەیلیەگە زوانەگە لە ناو چیە. یعنی ئیسە تی بچوە لە یەکی قسە بکە، خاصە مناڵ مەزم تازە، بابەگە فک بکە، بابەگە فک بکە، ئەگەر وەل کرماشانی قسە بکە، هیچ نیەفامیگەلی. نە کرماشانی، یمکن یەکێ ئەگەر لە کوردی عەرەبی نەزانێ، یەزێ بابە فکوەکەی چێگە. شارعەگە، چیمە بان شارعەگە. سیارێک سحگ یەکێ کرد. یعنی عەرەبیەگەیان، عەرەبی ئین کردەسە بانی فرە. ئەیە، یعنی جاریش وا هەن، ئیشن مەتەن ئیشن یا، یعنی یانە مەت بیشی من کورد نیین. نەخو کوردن. کوردیش ئەن لەهجەگەی ئەت ئەم بیا، یعنی وە سەبەب ثقافەی عەرەبی، یەسە ئیمە کورد بەغدا فەیلی گشت لە ناو بەغدا ئیوەت بیە و گەوراو بیە و مناڵ بیەن بیە. چووە مەدرسە عەرەبی قسە کەێ، لە شار عەرەبی قسە کەێ، فە یە مشکلێگە ئەنەو زوانەگەی ئەن بیە. ئەوەگیش ها لە ئێران هەم مشکلێگە، ئەوانیش فارسی کەفتەسە ناویان. ئەوانیش فارسی کەفتەسە ناویان. فە یە ئێ تەغیراتە ها ناومان و ها لای وانیش، وەلەو چیش زەحمەتیگە و خەتەریشە ئەرا بانمان، بەس نەفس وەقت یە چیش طەبیعیگە. یانێ ئیمە کەمیمن، یانێ سەب تەماشەکە فەیلی لە بەغدا وەرژە 50 ساڵ، 60 ساڵ ئیمە لە مەنتەقەی بیمن لە ئەگدرکراد و بابی شێخ و ئەو ناوە عەرەبەگان کوردی وکارە بین. مە ناسیم، یعنی جەماعە ناسیم و هێمانیش یەک هاوسا دیریمن کوردی قسە کەن و خوان عەرەبن. نێچە سەوشی وەلیان بیمنای مەوکارن. ئیمە لێرە ئیسە عەکسەو بی کارەگە. لە یەک یا کوردی وکارە بوو، ئیمە کوردیەک لە فکرمان چیە. یان خاصە یانەک لە ماڵ قسە نیەکەن و ئەسبابیشی فرەسە هەنە. فە یە بنسبە را ملێت فەیلی ئێ مشکلە دیریمن. فە ئێ جنسەگە خوەی گشتی یەکیگە، لاکن چەسە دویاخر سیاسە کارەگە خراو کرد. مفاوضات بی بین دەولەی عثمانی و دەولەی سەفەوی، زانی چەن، یان دەولەی ئێران 300 ساڵ کیشە. 300 ساڵ یەڵا رەسینە اتفاقیە زەهاب. اتفاقیە کردن ئەنە یە حدود ئێرانە و یە حدود عێراق. ئەوسا عێراق نە، عثمانیە. و حدود ئێرانە، یە حدود عثمانیە. ئەی چیشتە بیەم ئەنێ و دواخریش لە دوای معاهدە سایکس بیکۆ، سایکس بیکۆ عالم تقسیم کرد. یە ڕا تە، یە ڕا مە، یە ڕا فەرەنسە، یە ڕا ئنگلتەرە، یە ڕێوا ڕاخوان بەشی کردن. هاتن چە کردن؟ ئێ حدودە کردنێ سیاسی. وەختی بی حدود سیاسی دی حکومەتە. یعنی وان حکومەتەگن لە حکومەت. یان وەرزە 100 و یا بیشم 100 ساڵ یا نە 100 ساڵ، 150 ساڵ. یعنی خو جواز سفر نیە کە بچێ، هاتن و چون. لادێ کوردەل خۆمانە چی بەشەو بینە؟ هەم هانە ئێران و هەم هانە عێراق و هەم هانە گشتی تەوزیع بینە. یۆ چە بی ئەنە حدودەگە نیە، یعنی دیوارێک نیە لە بێنێ. لکن دواخر سیاسەت هاتە ناو کارەگە، هاتن نیشتن وتن یابە ئێمە بەشدان کەیمن. خاست پرسی دەنی من ڕازیم بەشم کردی دەتان نە؟ نە. هاتن ڕاخوان نیشتن، وەزیر خارجیە بەریتانیا، وەزیر خارجیە فەرەنسا نیشتن، ڕاخوان ئێ معاهدە کردن، معاهدە سایکس بیکۆ، عالم گشتی ئەن کردن، تەوزیع کردن، من ضمنی ئیمە کەفتیمنە بێن دو دەوڵەت، دەوڵەتێک ها لە ئێران، حکوومەتێک ها لە ئێران، حکوومەتێک ها لە عێراق. ئەی حکوومەتیشە حکوومەت سیاسیە، یعنی حدود دیرن، گمرک دیرن، هەن دیرن، یعنی نیەتوێنێ مەتەن ببان بچم وەڵا لە خانەقینەوە بەمەری چ ئەو زەمانە بچمە ڕا قەسر. نە. ئەوسا مردم چێن ژنی هاوردن. یەک توا ژن بخوازێگە را کوڕێ، چک لە قەسر ژنی لێ قەومێ لە هاورد. چێن لێرە تجارە کردن، چێن کار کردن. هاتن و چێن مردم گشتی طبیعی بی. لکن ئیسە لێوا نییە. خو خودان زانین، گشتی مردم زانێ، ئیمە 8 ساڵ حرب بو بین عێراق و ئێران، حتی حدودەیسە گشتی ئەلغامە و کەس نیەوەرێ بایگ و بچوو. ئەوسا مردم ڕاخوان، شوەکی چینە ڕا قەسر، چینە ڕا کرماشان، مەنن شەوێ دشەو، و ڕاخوان هات چینە ماڵ قەومەیلیان، وان هاتن ڕا ئێرە، ئەوان هاتن کار کردن لێرێ لە فەلاحیان هات کار کرد، ئیمە سنجاویەل، ئیمە زانیمن، سنجاویەل وەرجە چەند ساڵێک لە وەهار سنجاوی خانەقین گشتی داگیر کرد. یانە چەکەن، یانە حتی اتفاق داشتن وەل دەولە عثمانی، حتی هاتن هەنایان هاوردن، سنجاویان چو بەدوو بین، یعنی هەن بین، ڕحل بین، بەدوو بین، یانە هاتن چەکردن، ئەند حەیوان و چیش داشتن، ماس، پەنیر، شیر، لە وەهار لە خانەقین ئەو زەمانە بیا هەن، یعنی خێر خودا، بچۆ ڕا خۆت هە بسین و ئەرزان و فرە و، یعنی، جارەکی، ئمجا وەختێ نە حاصلەگەیان فروشتن، ئمجا چینە ڕێو. یان لێوا بی دنیا. ئیسە نە، ئیسە تو بەو لازمە جواز دەر بکەیت و ئیجار ویزە حاصل بکەیت و ئیجار یان چە بکەیت. یعنی کارەگە هاتن تەقسیمی کردن، ئێ تەقسیمە بدون ما بزانن یا بەتێ عشیرەتە. یە لەو دیمە و لەی دیم. خاست چو بەشی کەیت؟ و نەفس شکل وەل سووریە و عێراقیش بی. ئیسە ئیمە عشایرێک هەسە لە سووریە، بەشێکیان هانە ڕۆمادی و هانە عانە و هانە ڕاوە. من ضمنیان ڕئیس وزرای سووریە یوسف زعین میمگی، مەموو ژن هەن بی. یعنی مەمووی برا ژن وەزیر صحەی عێراق بی. ناوی یمکن عزت مستەفا ناوی بی یمکن. یعنی لێوا، یعنی بەسە ڕەوان بی، یعنی ئەو لەورە بە ڕئیس وزەراسە، لێریشە ئەنە هەم هانە حکوم و هانە هەن کار کەن ون کەن. بەس ڕای منە مەگەر یەکێک بوتە هەبوو ئێرانیە لێ باتە یاڵە تەسفیرات و خەرگە سەری و مەشاکلێ. ف یعنی وضع مانی ما طبعا لە حلقەێل تازە لەو دوا فرەتر چیمنە ناو ئێ باسە و تەغیراتە چوی بی و تەئثیراتی چوی بی. ئیسە مجرد لە ئەڕادان هن کەم باسی کەیمن تا ئەگەر ئینشاءالله ئەڕا جارێتر یا ئەڕا حلقەێل تر و تەمەنایش کەیمن ئەگەر بتونین یعنی وەلمان اتصال بکەین تا زیاتر هنا بکەیمن. ف ئیسە ئیوە و وە خودای گەورا سپارمانە و ئینشاءالله یەکەو بگریم جارێتر وە خێر و بنیشن وە خێر و وە سەلامەت خوداوەندە.